Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you. Oi, me a ungil kebesengei el mo er a rechad el kuk mo sebechir el tune in el mo er tia el special program er a Kausisechakl. E a guest er kemam er chelecha el sils a Brian Sers Nicholas. A Brian a attorney, e ngka a buik er a Ngeaur, e kiei er a Saipan. Ungil kebesengei e Brian, e ng kmal mlo ungil a rengmam el mo sebechem el kuk mei me kede betok a chelsengum e kemam a siotai er kau el mei me kuk sebechem el guest er a program er a Kausisechakl, e kuk Kausisechakl er a bebil er a tekoi el kumdasu el uaseng ng ngar er ngii a bebil er ngii el bla involve er ngii. Oi, sei. Me ak di meskak er ngii e usually tia kora informal meeting er kid. Me ng ke mesaod er ngii a lengar er ngii a kerik a ktiobengkem el oker er ngii, e ng ngar er ngii a ta el sikang er kid el terung el mesaod er a subject. E a subject el soak el oker er ngii er a Brian er chelecha el afternoon a kiluiu a bebil er a document el uaseng ngka el chad a mle mengetmokl er a uldesuel el soal el oba tia el omengiis er a ringko er a Ngeaur el mo er a medal a kerrekeriil e ouchais er a rechad er a kerrekeriil el uase a Ngeaur a miltemall e dirkak el mesebechakl el mei er chelechang. Sei kid a ua el kora. Me ak medengei el uase ke mlo er a kerrekeriil e mengetmokl er ngii el mo merek. Ng di a bai kerik a uase, ngera me ke mlo meruul er ngii? Ngera me ke mle start er a uriul er a okoa el rak, ng okeim el rak er a uriul er a lemekiis a Ngeaur e ng ngar er ngii a telengtengil a compact el kirel el mo kutmokl aike el ureor? E ke mla mengetmokl er kau el oltirakl a tekoi er a llach e mo soam el mo olecholt er kau er a medal a kerrekeriil el uase a Ngeaur a dimlak el meketmokl a aike el miltemall er ngii. E ngera me ng miltemall? Ak kora di nguu el mo er isei, ungil kebesengei Brian. E do. Kmal ungil kebesengei, Udelei, Senator Toribiong. A uchei er a domuchel e kmo ta el techall e ng bai ngak a oureng a sulem. El milskak a techall el me obengkem er chelecha el kesus e a rechad a bo lodengei el ngka el rubak a kmal okdemelek. Meskak a techall me ak lebo er a obengkem e kora kmal feel resident. Uaisei. Oi. E kau resident. Oi. Ng di mei me kluut el chedal a sus el mo er a romtebechel me a orrurt er tia el republic er kid er a tekoi er a siukang, klebelau me a kuk tekoi er a sengkio me a compact. Ng tul merael, tul bedengel a leadership a merael er a delongeled. Me a kerim, ngera uchul me ke mengiil mo meketeket e olekiis er tia el ureor? A kot el beot el hensi er ngak, Udelei, el mo er tia el kerim a klekekerei el chad, ng ngesonges a rekik, ng ngesonges a llemesek, me ak mlo er a skuul, lomelemii a skuulek, e mesuub er ngii, a klubelek a ulemuchel er a okdemeled er a Tulop er a Gilbert Tulop. Uaisei. Ngii kid a mle ta er a major player. Me ng mera el tekoi, me ng mlo, ngak me a rengelekek a mlo er a University of Hawaii er a Hamilton Library, e kmeed el 2 weeks, ngak me a, te dirrek el mekekerei el buik, ng di tolengeseu er ngak, ulsisechakl er tir, me a kirmai aika el document me a rokui, e ak suub el kmal mo ungil e le ak medengei el kmo tia kuk isei a kmo mo kemad el obengkel a Merikel me a Siabal. Me a kiul kisii, a mlo ngeltengat me tirka el. Tirke el rubak er a kebliil me a rubekul a ikel kebliil, a remerreder er a ikel kebliil el oungerachel a ikal chutem el mle kiis a mlo ta rengrir e meskak a techall me a kungeseu er tir, tela el olengeseu er tir. Ng di ki mlo iar a rerang a medal a kort. Me ng sei kid el chang a mlo medechel e kau me ngak a melemolem el cheldecheduch, e just for the record, sel taem e ke senator. Oi. Me kau me a Senator Akitaya a mle ultebedii a resolution el olemall el olengeseu el oldubech er kemam el omerau er a urelam. Ng di ki kuk mlo diak el sebecham el mo kats. Le ng meringel a doumekemad el obengkel a Siabal me a Merikel. Ng di ng dirkak el mechoit. El a se sel tekoi er a kort. Tia el kesus e me kubengkem e de ngar er a TV program e kede kuk mla mo melekoi tekoi er a politics. Ng teblo el rak a diak ngii a ta er a solve er tia el problem. Le problem a dirk ngar er ngii. Me sel, a ikal cheldecheduch el bo kdung, a kmal di cheldechedechak, e kmal di uldesuek. Ng dirkak ngar er ngii a techall. El techall el ua tia kid. Tia el, a uchei er a klou el omes, Udelei, Senator e, bo el bleketakl a chimo el tekoi. Ngak a kmal chad er Ngeaur. Me ak kmal ungil medengelii a, el tekoi a omukulul er a remetemellak. Tiang el tekoi a tekingir a remellomes el ua tia kid. A lsekum ke telkib el hantai e ng diak el sebechem el mesa telemall e kudmeklii e diak mluut el mo melekoi er ngii. Ng di a lsekum ke mla subii e ke mesang, e mesa a telemall e kudmeklii e sebechem el ousbech er ngii el melisiich er kau. Sei kid sel kmal moktek er tia el case er a ringko er Ngeaur. A telemall a ngar er a beluu. Ng di a chuiuii a kmeed el bo lemerek a rak el 65 years er a, since 1955 el May, 56. E ngii a ikel years el mo er a 1944, a telemall a ngar er a beluu. Dirkak el riid. Me ng mle sel cheldecheduch a kuk ouchais er kau, sel krenges e kuk bo el kan sokir a beluu e bo loltak a ralm el, I mean, a bottle water el mo er a beluu e ng diak a imeliik, you know, meruul er tia el osisiu er medam, you know, ng diak lungil. Ng di dolemolem. Me chelecha el kesus e beskak a techall, Udelei, Senator e, tia el omengiis er a ringko er Ngeaur a kmal sebeched el nguu el smisichii a delechorrud er a omesodel a compact. E di osisiu el taem se ua el kirel a sovereignty me a dokurits er kid. E ak mo smodii. Tia el omengiis er a ringko a tekoi er a keizai. El tekoi el bo kdung a kmal careful me ng diak offend er a ngii di el chad me a government me a ngerang. Ng di tia el beluu er a Siabal a se er a bo lemerek a mekemad e kmal mle metacherech a besul a klengar er ngii. Bo kora, te mla mekera mekemad. O, o. I see. E bo kora de loko 70 million el chad a mla er a Siabal sel taem e. A ldu kmal mlo tituok el tir, kmal ungil medengei a udelel, o, a ikel resources er tir a blo lengilai el mo meruul a kletkellel a mekemad. Me a bo lemerek a mekemad e ng telkib el tituok er a lomekar a beluu er a Siabal. E a Merikel a mle mlo medengelii tiang. Ng dirk merael a mekemad er a Pacific, a Merikel a mlo medengelii. Aika ngar er a babier, ng diak el tekingek a babier e, ng diak kulib a tekoi. Tirka a mle, tia el Siabal a mlo er Ngeaur er a 1914 el mo 1944 e te mengiis a ringko. Bo kora el 2 million metric tons er a ringko a ngilai. Ng di dimlak el harau. Le te mle consider Ngeaur me a Belau part er a Siabal. E merekong mo er ngii a mekemad, me ng stop omengiis, e mocha merek a mekemad, e mocha mo oltak el kmo ua se a Merikel a lolemolem el mesiou er a Siabal, e mo kedeb er a tekoi er a udoud. Me a uldasu a dilubech el kmo ua se me me do bo dosiik a rua phosphate el mo oeas a sers e ng domekeroul a kall el Ngeaur. Tirka a student e te mla mo medengelii Ngeaur. Tia blil a ringko. Me ng ngar er ngii a ikel se er a 1944, bo lemerek a mekemad, ng ngar er ngii a ikel lomekedong el stockpile. Ng mle mlo diak el sebechel el tobed er Ngeaur e a tekoi er a mekemad a mle stop a rua diall me a ngerang. Me ng merael a sel lomekedong er ngii el SCAP. SCAP, A C A P. Supreme Commander of Allied Powers, MacArthur. Ngii kid a ngike el government er a Siabal, Siabal Mereka, me a Siabal. I see. Ng te metengel a Army er a Merikel, me aika el ringko el rokui el otak er a diall el mo er a Siabal. A uriul e mlo sebechir, dimlak longkad er sel taem, di uriul e te mlo sebechir, ko otobed er a sesei el udoud el lluich me a 25 cents a ta el tol. E merekong me a start a uriul. Tia el Siabal a mla er a eungel a Army. E a kid a mlo part er a, uchei er a bo de TT, kede mla er a eungel a Naval Administration, mla er a Honolulu. El mo, kede mo United Nations er a 1947, me te mo omtebechel er kid el ko, te trustee er kid me a meskeli. Ng tia blechoel merael a tension er a delongelel a Army me a Navy. A Army a interested er a melimeet er a beluu er Ngeaur er a ringko el melisiich er a beluu er a Siabal, mo ng blechoel, te blechoel back and forth, back and forth, te mlo 1952, e. Actually, 1947 a SCAP, MacArthur a kmo er a Siabal, "Ei, merekong, ng mo ngercheliu, di kemiu el mengiis a ringko." Me tirka a kutmeklii a mining company, Palau, PMC, Palau Mining Company, o, Phosphate Mining Company. E odengelengel er Ngeaur el mo mengiis. Om tirka te mengiis er ngii el mo lmuut er a after the war? Oi, mo 1956 a udelei. Oh, really? Oi. Ak mo ocholt a, ak mo tela el tol a mle ngai. Me a Siabal er chelechang a start el mengiis el oungerachel er ngii, mengiis, e mo er ngii a mining agreement, e ng betok aika el agreement, udelei, betok a rechelel. A 1 dollar rechelel a kirir sel bekid bo merek el mengiis e te melakl, e aika mle sers, mle mesei. Oh, I see. Beluu. Beluu. Me a rechad er sel taem a blechoel melekoi er tir, aika meklecham. Ng di omengiis a merael, e ng, you know, ng ngar er ngii a ngar er a uchei el concern. Nice. Oi. Me te mengiis el mo sel kmal, ak mo merek er a kora tia el history. Sel kmal mlo omolt a 1955, 56, e a High Commissioner er a TT a, ng diak mla mo enough er a Siabal. Kemiu a kmal mekngit a urerir el melakl er aika el, kom di mengiis e diak molak. O, o. Merekong stop. Me tirka mle stop er a Siabal, tia milbus a ng lmuut er ngii, me tirka mlo complain er a Washington DC er a State Department. O. E me a State Department el merreder er a TT, merreder er a High Commissioner, le kede ngar er a Interior, a melekoi el mer tir, mer a High Commissioner, kmo ng diak. Tirke er a Siabal a mlo mengiis, last el omengiis. Ng di ngar er ngii a tekoi el dilii. El tekoi el chelecha el 60 some years later and 65 years later and haunting them. A State Department a kmo er a Siabal a kmo se el ta el ngii a chimo el tol el otobedii er a beluu er Ngeaur a kom save a between 10 to 15 dollar. Er a bek el tol. E tirka a chad er Ngeaur a siluuk a udoud. 25 cents a tol, mo 2 dollar. Te mo dong dry tunnel. Aika ngar er a eungel a ralm. E a ralm a bo dosaod er ngii er a pretty soon. Me sel kiis e ng di kimes ng kirir. O, me mengiis. O, mengiis mo. Me a chelecha te uaisei kid el mengiis el mo, te, omengiis er a Belau, er a Ngeaur a mla er a Siabal a 1956, I mean, a 1952 el mo 1956. Isei kid sel time period. O, mengiis. E merekong sel domes a record er tir. Ng betok, ng teblo el lambang a kulau. A one er a record el kues a, te kiliis a total er a 4,801,140 tons. El omenguu el multiply er ngii er a 10 dollar, e ng belkul a kmo ng uaisei, 4,801 dollar, 801 dollar, 801,000 tons. 100,000, 140. E omenguu el multiply er ngii er a 15, alii, a tia el 10 dollar, 15 dollar a lambang er a State Department, e. Te mle multiply er ngii e ng tuobed a ochur el $7,201,710. Alii, aika figure er a 1956. Me ak mlo er a board e ng ngar er ngii a rolel e kede ua sel de kora invest, e tia kid a, ua se, otungel a udoud, ka mle otungel a bank. Me ak, $1 sel six, oi, oi, ua se. Me ak mlo er a board e kora di ousbech a siasing. Me ak ousbech er tia el 12.5, le se kid sel interest rate er a Compact. Compact. Oi. Me ng merkong me aika el ochur er a Siabal el mei a State Department. Me sel denguu a rekil tia el omengiis el 67, 65 years er a 1956 el mo 2021, el 65 years, e de ngar er ngii a formula de apply. E sel saving er a tiang a, aike el kua di meskid a siasing, e. Sel saving el bla save er ngii a Siabal based er a tekingel a State Department el $10, a tuobed el 10 million 100, no, komeng. 10 billion 145,000 million $146,648. Alii. 10 billion. Oh. E a denguu el mo er a $15 and 15.2 billion. E a kuk ta er a uchul el kilsang el tilobed a kmo te milengiis el mle kiliis a ngar er a board el 5.7 million tons. Doltirakl er a osisiu el uldasu el er a tia el $10, $15, e ng sel denguu tia el 5.7 million some odd numbers el multiply er ngii er a savings er a 10, e ng tuobed el 12.1 billion. E a $15, tuobed el 18.2 billion. E di osisiu el taem e a tia el amt er a TT a dirrek el mle scoop. Te charge er a rechad er a Siabal a 15% el kmo processing tax. I see. Me te mle scoop a $387,131.09. Trust Territory Government. Oh. El apply er a osisiu el ochur e ng tuobed el mo $818.0 million. Aikang a, ng meklou el ochur, le ng ngar er a 67 years, e. Ng ngar er ngii a uchul el kilsang me a Merikel a mle save a 8 million el ududir le ng mlo diak el harau a kall. Le aika el ringko er Ngeaur mo, ng diak el di Ngeaur me a Argentina, kumdasu a one, me a one a South Carolina, Georgia. Mle kldei el beluu. Di Ngeaur a, ringko er Ngeaur a ki el kot el mle ungil. Me ng sel nguu a chimo a, ta el tolmong e ng sel mix er ngii tia mo ngar er a, I see, 5, 6 million, grade what? Grade A. Grade A. A Merikel a mle, so, leko mle save a ngar er a 8 million. Me sel dul apply er tia kid el osisiu el equation e ng 16.9 billion. Aika el ochur a ldu me ak melekoi a tia kid. Sel domes a, ak mle take time, ak mlo muiu aika el testimony er tia el mlo merek el Compact Review. E sel domes e a Merikel sel omes er kid a kuk tia kuk di uldesuek, sel omes er kid e te omes er a beluad er a Belau er a loia a osekid er a rechad er a mekemad. I see. E obesong tia el beluad er a Belau, Ngeaur me a Belau. A much, much, oh, a much, much more than, oh, oh, I see. Diak el, you know, yeah. Kid a ngilngesuir a beluu er a Merikel el osobel a beluu er a Siabal. I see. Oh, oh. Kid a ngilngesuir a beluu er a Merikel el mo kats er a Siabal. Oh, I see. Me ng telkib, me sel dongu aika el testimony er a Senate me a House, el sel trial pass er tia el mlo merek el agreement er a review agreement. Aika di ngar er a internet. E te mesaod er a beluad er a Beliliou er tia el mekemad er a Marines, which is, you know, God bless their soul. Ng di tia el tekoi er a klsoldau a udel, e, senator a diak el di el sei kid a leverage er kid er a negotiation el obengkel a Merikel. Tia el program er ngak a kmal on point. Ng kired el osisecheklii a Merikel me ng telkib el mo soro, e mesa a lambang er kemam me aika kid el lambang tirke el dilu. Tia el Compact a Merikel e te omekedong er ngii el pocket change. Kid a belkul a sei diak di mle battleground. Uaisei. Kede mle process a uaisei er a meklou el beluu. Uaisei. Te milengiis er kid el omekeroul a delengcheklir. O, o, me sei kid el kulekoi er ngii me a telemall a dilubech er a beluu er Ngeaur, ng di lak a nguu el ousbech er ngii el melisiich er kid el mengedecheduch er a Merikel. Uaisei. A Merikel a ungil beluu. A Merikel a mesa a mekngit e meruul er ngii el mo ungil. Me a Iberiuk el ng try el meruul er ngii el mo melemalt. Me chelechang techelled el kuk mo er tir el kmo ka mesa tiang. O, bekord el ngar er a okeuid el rak er a mla me mong e kom mle er kemam el olengit a, ng diak mo olengit, kom mle er kemam el ngmai a ngeso. Oi. Ng di mle kim sal, oi, bla el deredel. Kom di mle kemiu el mei el, mei el loba kater kemiu e, uaisei. Ng di el chelecha a bo demellomes e, betok er kid a mellomes e sel mo omam er a ikel e dmu ua ikal tekoi. E mesa record. Oi. Em dodars el mo er tir el kmo chelechang kuk temiu el oldars a suliu el mer kemam. E le kal di kterir, tia el lomsubem me tia el, uaisei, el concern er kau el kirel tia el beluu. Ng diak di losisiu, a Ngeaur a kuk di dulengeseu er ngii me ng 10 el rak, ng 20 el rak el dongeseu er ngii. Uaisei. Ng di affect er ngii el mo er a rechad er a Belau, a kmal di ua sel Kenji Bakudang el kuk mlo er a Marshall. Uaisei. Kede di diu el 70 el rak er a uriul, e kid a telemall a beluad me a chelebuled. Uaisei. Ng di rechad er a Marshall a ungil e te msuk a betok el udoud. Uaisei. E kede dulii, udelei me ng kmal change er a outline er ngak e, Por. Uaisei. Sel ia kudo, sel atomic bomb, nuclear bombs, aikel bombs el mlo er a Marshall a mlo er ngii a, of course, a telemall me a omelai a udoud. Tirke el mo part er a compact er tir. Me a sel mo mesa compact er a Marshall e ng ngar er a chelsel. Uaisei. E kid a diak. O, diak, tia el issue er Ngeaur a, ng diak kudengei. Ng di kau el taem el bring er ngii el 60 el rak er a uriul. O, ng, e tir el omes er ngii e le ng ocholt a telkib el tituok el du. Uaisei. Ng di ng mla mo kired el mo omai a Merikel e mo dechor e diak dosus er tir, kid a dokurits el beluu. Tia kid el chelsel kuk part er a cheldecheduch el kede sovereign, e dokurits. Kede dechor el mesaod a chelsengud, ng diak do bitita er a Merikel me losaod er kid e le ng. Tia kid a udelei, e tekoi el, me ak mesuub er tia el mlo merek el compact review. E ng teblo el tekoi el tobed er a request el mle kora mlo telkib el tituok er a chelsel a renguk. Of course, a tekoi er a keizai, a omesulel a udoud a mla mo er eou, e di merael, merael, merael kirel mo stop er a 2024. E di le sel tekoi er a udoud. Sel telkib el mekngit er a uldesuek sel ngar er ngii a part er ngii el kmo ng ua se a Merikel a omes er kid. E omes er kid el mengoit el spend aikal economic assistance. Ng di a lsekum a osengir er kid a kmo ng diak de spend el ungil spend, e ng sebechir el oges me a lechub e te stop. Di me kmo bo domeklemalt er kid el bo uldesuir. Ng tia kid el ker er chelechang a chelebangel er ngii. Ng ngar er ngii a uaisei el omeruul el kilel a klsoldau er a beluu er a Belau. Le bo er a beluak er Ngeaur el rurt el ousoldau e retengii a chad e te mekeskelii e mekerang? Ng sebeched el mo merekong tobed. Lak me ngar er Ngeaur el omtobed. Kom mla tomellii. Oi. Kom kora kuk kmal mterekakl. Ng diak. Tia di omekbital el argument. Oi. Sei kid sel uchul a kmal oureng a sulem e meskak a techall el mei. Kuk me olt a uldesuek. Ngak a chad er Ngeaur. Ak mil a beluu a, ralm er a beluu a telemall, a kliokl a dirk ngar er ngii, of course, ak me mention a ilumel ralm. E te mermang el lmuut el me melechel a, me melak mistake, diak, kmal diak against er a klsoldau me a rokui, le ng diak a choice er kid, le ng kuk mlo blingeled er a chelid. Ng diak a rua oil er kid me a rua gold me. Sei a kuk bring er ngii a. Ng di mei e bo er ngii a telkib el omelengmes e doruul a ureor el mo ungil el mo melemalt. E mel bo lungil a rokui. E ng, ak mle dmu el olek er a governor e ng betok a bucket list er ngii, betok a tekoi el soal meruul. A ta er a tekoi el dilu er ngak el ng kmal ta er a open er a beluu el mo kora tourist destination, ng di ngar er ngii a telkib el tituok el tekoi el chelebangel er ngii. Ng diak a bulis el ngar er a beluu el kora ruleterir a rechad el kmo ngak a kbo er a beluu er Ngeaur, you know, don't get me wrong, a beluu a elelakl e ungil. Okay. Ng di a rechad el mei a so, you know, ka mengolengit, ongit a ngeso, ng bo er ngii a, se sel dom sel omdoud er a bulis, el kora ketmeklii a kekerei el obis er tir. Ng di sei kid e diak. You know. Betok a ongit, betok a teletelel el ureor, me ng ngar er ngii a techelled er chelecha el kudmokl. El me de stop el omdasu er a beluad el, stop er a re Merikel el kmo tia el Belau, much, much more than just a military post. Me mesa beluu, a beluu er Ngeaur. Tia el, a lengar er ngii a klungiaol el mei er a beluu er Ngeaur, klungiaol el mo er a beluu er a Belau. Oh, I see. Aika el udoud el di sel udoud el kuk aika kora di paint er a picture. Oh, I see. Le sel bo dong, sel dongit er ngii ng mo er eou a rua interest me a ngerang, di ng ua el paint er a picture a telemall el mlo er a beluu er Ngeaur, el sebeched el mle meltir er chelechang e ousbech er ngii el melisiich er kid, el mesaod er a compact er kid er a diak el ngerang. Tia el compact a telid. Kau me ngak a mei merael, a rengeleked me a rengeleked, oh, I see, el ba er ngii. Ak, er a kemiu el kuk mesa ngii, actually te mle sign er ngii er a, compact a mle sign er ngii er a 1986 a lak el uil. Ng di mlo start er a 1994. 94. Oh, me ng 1994 plus 50 years, e. Yeah. Ng telang? 2044. 2044. Exactly. A 2044 a just right around the corner. 24 more years. Oh, ng dirk, you know, me ng tia el sebeched el dechor e kmo ua se a sulam, excuse me, el mo er a beluulechad er a kuk Pacific side er a beluulechad er a Pacific. A klou. I see. El sebecham el dechor er ngii me a se kemam a sovereign. You know, aika el aid el mei er kid. Me lmuut er a beluu er a Merikel el kot el mei e te dirrek el melai a aid. Me ng diak el cheral a sovereignty er kid me a dokurii, ng diak. Aika, a lsekum ng soam a, ng sorir a bo dodengchokl er a tebel e dongetii, aika kid a lambang a kemam. Oi. Sei kid el ang ka, ka le kuker. Ka bo. Aike el milkiis el rokui, tela el percent er ngii a mla mo ungil, a mla meruul? Ngar er ngii a kora record er kau el mo. Ng ngera el milkiis el? Aika el kiliis e ng mla er ngii el rokui el part er a beluu er a Ngeaur. Oi. Ngar er ngii a bilked? Ng diak. A experience er ngak a diak. Me sei kid el part er a agreement a dimlak el mo kldmokl. Dimlak el mo, sei kid a mle ta er a kim mo, kim dechor er ngii. Me sei kid a ikel claim er ngii. E a argument er a Siabal me a Merikel a statute of limitation. Telekael a temel a ultutakl. Tia dilubech er a 1952, you know, 44, me keskei. Ng di ngar er ngii a tekoi er a llach, sel lsekum a telemall a di melemolem. Ke mekiis er a klukuk e ng osisiu. Ke kid a dirk mekelek, ng osisiu el telemall. Osisiu, ng diak el sebechel el start a statute of limitation. Oh, I see. Udelei, ng diak dolekoi me ng ngar er bab el tekoi. Ikel rokui el arguments er a Merikel me a Siabal a di kim mle mtatam, e te mo maker. Ng di, ng ua sel tekoi er a Merikel, a kim lo kats er a barrel, e ng di kim lo maker a mekemad. Mekemad. Oh, I see. Me ng, me lak a hal kuker er kau. Ngera me kom lo maker a mekemad? Se me directly ko, aiso, se ngera a rechad er a Belau. Ngera me a rikuts me a beluu a dirk me telemall. Ngera me a rechad er a Masiar a mle win er a mekemedir e ke mle, e kid a mle maker a kemedir, mekemedir. A rechad er a Ngeaur specific. O, tilechal ker e, udelei, senator, sel donguiu er a Iwatas, a Kensi er ngii el base er a Iwatas. A, uaisei. Ak ng diak el, a klaumerang er ngak a telkib. A ngodech er a Iwatas. E ng ika kid el kulekoi, ng ua Barak, Marak, Marak, Marak. E ko mera medal a kort el mei. Uaisei. Oi. E diak el sebechemiu el ultutakl er a Merikel, e a Merikel a sovereign immunity. Me meksodii sei. Uaisei. Sebechel di olbedii e te mlo ko. Tirkel mle negotiate er a compact er kid. A ua the late President Salii, me a, me tir, me tirke el rokui el rubak. Tirke el udelei e ng mle melonges. Le ngar er ngii a part er a compact el kilsang, e mlo mechas a renguk er ngii er a diak el ngerang. Te omekedong er ngii el commercial clause. Sel lsekum ke olekoi ke sovereign el beluu. Ng di ke involve er a commercial transaction. Kau me a ta er a beluu. Ng diak a kau me a rechad. Oi. Merko act as a, you know, private individual. E a telkib el iar a rechad er a cheldecheduch, ng diak el sebechem el remurt el mei er a corner, kmo alii, ngak a sovereign. Ng diak el fair, ng diak el, mekul. Mekul. Me a, oi, me a argument el mo er a kort a kmo, a Merikel a mle us me er tia el omengiis er ngii a ringko. Tia el omengiis er ngii a ringko a commercial transaction. Me ng diak el sel us me a chimal me a ochil, e ki mo tutklir er a rurt el mo er a corner, kmo ng diak, kemam a sovereign. Ng diak el oureor el uaisei. E tia kid el kuk er ngii. A ta er a tilobed a Siabal a kemam, Belau a kemam a mle part er kemam, me sebecham el di oba kater kemam me a meskeli. Me a ko otia kemport er a constitution el mei. Siabal a uchul e ng mle mellomes el beluu, ng dirk mellomes el beluu. Me a constitution er tir a klebokel. E ng ngar er ngii a part er ngii me ng lsekum a Siabal a nguu a chetemel a chad, e ng harau er tir. Me ak mo er tir me a lsekum a kim part er kemiu, e ng ngar er a chetemam me harau er kemam. Ng tuk torikel. A lsekum a ki kuk part er kemiu, de bo er a llechemiu. Me ng tia mle meringel el ureor, me se er a bo ki bo mchitechut e kmal mlo, you know, it took a while, accept er ngii. At least a record a mle. Ng di ngak a kudel e, omod, senator, ng diak dolekoi me ng ngar er bab el tekoi, ng di ngak sel, I don't turn my back on a good fight. Tia klebokel. Ng uaisei. Oi, me a ldu me chelechang e de bo er a tia el studio er kau el mesaod er ngii. Ng dirk sebeched el okisii a tia el du lo sera belua. Okay, me ka le clear tia el idea. Ngera el option a sebeched el Sebeched el option. Diak de mla mo er a kerrekeriil, a kerrekeriil a. Ng diak dokerir er ngii, di se ultimate er a, oi, tekoi er a, uaisei, kerrekeriil. Uaisei. Ngera next el option, le ng diak sebeched el give up er ngii. Oi. A Ngeaur a dirk kliokl. A next el option a uchul e tia kid, sel kuk mo political option. Compact. El dengai aikang el ua tia el program er kau el mo er a remederir a chimerikel, e dolsisechakl er tir. Ka mo sa aikang? Uaisei. Oi. Aika kid a omtilemall er a belumam. Oi. Aika kid a olengil a telemellii el mei er a belumam. Chelechang kuk temam el mla medal a ududam. E tirka a dimlak el temellii, te kilisiich el mo remuul a belurir. Uaisei. Exactly. E me lmuut el chelechang e te dirk benefit, me ng sebeched el mei aika el tia el issue er a Ngeaur me a rokui, le aika ngar er a record. Diak kulib. Uaisei. Me ng mo remederir er a dengar er a negotiation. Di kmal kired el remuul a ureled, remuul a homework er kid, e diak de meruul me a ka de medakt el mesaod er kid er a remederir a rengebard. Tia kid a bandera er kid a di siou er a ngeso me a bandera. Me kmal di osisiu. A mo otobed el me er tia el bita el di ngak e honor er ngii, ng diak el tobed er tia el bita. Oi. Me ng kede mo ua tirke el mle negotiate er a compact. Bekeu, e kmo ua se ng tia kid a somam. Tia el belumam a diak el di el Sina uchul e kom diak el di, oi, oi. Kemam a ngar er ngii a kot el klou el sulam el mei er a beluulechad. Ng di oleng tia ko, e a kot el sechelil a beluu er a Merikel. Siabal. Siabal. Sel friendship er tir is carved in stone. And they were enemies. Kid a dimlak a ta el de enemy. Kid a dimlak a ngerel me a omesodel me a ngerang. Me a ta, me ng ak kmal osus er a re audience er kau el orrenges er tiang, e mei me kulengit er kemiu me lak momdasu, ngak a mle er tia el obengkel ngka el okdemelek e melekoi meringel tekoi me a meredes el tekoi me a, kmal diak, kmal diak. Ak mle er tia, melekoi mera el tekoi. E mle er tia el, ngak a kot el soak el chad er Belau. Me se er a dengar er a kerrekeriil e, el duk me ka diak mla mesa, ngak a kudel e lilang. Me a okdemelek er a Francis, me te stop er a kerrekeriil e a okdemelek er a Francis a dengchokl er a, me aki tuobed. Ole me ak diak a ngko tia telemellii. Me lmuut el chang a bechik a citizen er a Merikel. Me a sebechek el okoad a, okedei me a derengel rak er a mla me mong, me sebechek el mo, ng diak. Ak dirk oba passport er ngak er a Belau. Me ng dirk soam, tia kid el ungil tekoi el di er a Belau. A sils er ngak a merekong, me ng ngar er ngii a ruchellek el kuk sisechakl er tir. By the way, ng ngar er ngii a ruchellek el kuk sisechakl er tir. Le a uldesuek a kmo ak riid. Diak, se er stop el, Ng sebechir el mo, ole, tia klungiolel a beluu er a Belau el mo dimukl er a beluad er a Ngeaur. Okay, ng di ka le clear tia. Ka bong. Understanding er ngak a compact er sel sign er ngii. Ng ngar er ngii a clause el ngar er a chelsel, tia el sel sebechek el go through, tia el di. Okay. Otobedii a idea. El uase bo mbekii, mkedmeklii a Beliliou me a Ngeaur. Aike el kliokl me a ngerang me a ngerang. Sei a mle kirel el meruul, e dirrek el meruul el mei er chelechang. Me a se kede mekerang er ngii. Aike a ulekum te riruul e ke tiang mo oit. Ng diak. Le ng diak el di el kaber a kliokl e merko. Oi. Aika. Te harau er kid e kaber a telemellel. Di el aiki. Ka diak el ngerang. Tial omengiis er Ngeaur. Ringor Ngeaur a diak el sebechel di kuk di uldesuek, me ng mal, tirka el renguk er a beluak er Ngeaur me a rokui, ng diak el sebecham el di kemam e mesaod er ngii. Le sel debo dosaod a tekoi er a politics er a international sovereignty me a rokui, a Ngeaur a diak el sebechel di melemalt el mo mengedecheduch er a Merikel. Diak el ngelakl er a banderang er a Belau. Oi. Ng bandek demo, ngar er ngii a banderang er a Belau, e mo mengedecheduch er a Merikel. Me ng tia el lsekum ng ngar er ngii a klungiaol me a techall, e ng techall el mei er a kot a beluad er a beluu er a Belau. A ongerung, aika el state, mo di mo kora beluu me a Ngeaur. Oh, I see. Especially, a bedengel a ralm, mal sel di ngar er a btil a bdelul. Ralm, kot el klou a belkul er a klengar me a klechad. Me ak kudengelii el tekoi el ka dirrek el part er ngii. Diak el sebechir a rechad er a Ngeaur el rokui el lmuut el mo er a Ngeaur e ng klou er ngii a telemall, me ng diak el sebechel a Ngeaur di ngii el sob, kltirir a rechad er a Ngeaur er chelechang. Oi, a klou el population er ngii a kiei er a cheroid e melatk er a belurir. Maybe that's one of the reason why. Oi, why I say, a ureor el mo er ngii, er a Ngeaur, aika, please understand, aika el chutem a chetemir a kebliil. Exactly. Ng kired el melai a turk er tir, e a lungil er tir me a rokui. Ng di ngar er ngii a techall, tirke el rubak er a kureor el obengterir a mle ta er a uldesuir a kora rochir a kombalii er tir, e merekong mo, mekerang, a raise a ngikel. Le aika kliokl el ngar er ngii a ralm er sel me ng sebeched el di krin e merekong, a rua. Mo bla aol. Aol, me a betok el techall, I see. Ng di ng kuk mlo diak a, kuk mlo mekereor er a medal a kort, ng di ng diak kede kosang, kede okisii, e chelechang, kede nguu el mo er a medal a tebel er a Merikel, mo dengchokl, e merekong tia kid a history. Ng kired el, again, ak lmuut el omelekoi er ngii. E a klaumerang er ngak a uchul e senator a tekid. A lsekum kede mo sebeched el negos er a ungil compact, e ng kired el kot el omuchel el osisechekl a beluu er a Merikel. Er a beluad. Er a rirellii el mer kid. Oi. Open a mind er tir, open osengir. Lak el di lomes er kid er a remurings. El omes er kid el beluu, el ngar er ngii a mal klou el suled el dor tir. I see. Kid a mle save a ududir, mlo diak el spend a ududir, mo dmokl er a beluu er a Siabal. Ng di betok a desi. Betok a, you know, ng di ka ng retired senator. E ngak a mlo soak el mo senator e tutu, e mlo, ng di dimlak a sengkio er ngak el mo er a obis, a kuk di mer kau me ak. Ng diak di kumdasu el klou a belkul a aika kid el tekoi el omesaod er kid. Le ng kired el olecholt a uldesued el chimo el beluu. Uaisei. Mo sebechir a rechad el mo mesaod er kid. Lodengei el uasei ngera kuk mondai er ngke me ngera mondai er ngke. Le ng diak el chad er a Merikel a ouchais er a mondai er ngii. Uaisei. Sel kurrenges er a cheldecheduch e tia el doruul er ngii el terung, er tia el mesaod er ngii. A ta er a kot el klou a belkul el tekoi el kirel a Belau el nguu el mo er a bebul a tebel e mesaod er ngii er a delongelel a tia el omesodel a compact el mera el mei e ng tia el dedu el uasei ng di omesaod er a tekoi er a udoud. Uaisei. E tia tekoi er a udoud el dosaod. I stand corrected. Ng di ngar er ngii a betok a babier el ngar er a kues el mesuub er tiang. Ngar er ngii a one er a figure el kilsang a te mla mo choit a $800 million e ungil a compact. A ta er a babier el kilsang a 1 billion, me a mekesengei a mekerang. Ng di sel bo mngai el mo compare aika el siasing el mla kuchotii. Oi, el mo, e a sorir el mengetiit er ngii, e ng sebeched el mengetiit er ngii. Ng diak, ng di aike el dedu er a udoud el molekoi a diak a kangkei er ngii er a ilechang. Aike a kangkei er ngii er tia el kuk te tilbii el uasei next el okim el rak e kom oba rengmiu er kemam er a kerensel er kemam. Me ng diak el sebechel el me tmuu a cherrero. A denial rights, uaisei, uaisei. E a data el meliol, data. Oi, oi. Diak el sebechel tada me a diak el present. Oi, me chelechang, me a kired el, you know, ngar er ngii sel tekoi er a Merikel, you know, you have to help yourself. Oi, lak a bechir e chad el mlo olengeseu er kau. Me kid a mellomes, kid a kot el mellomes el beluu. El, tia, ng diak kunei kmemerang, ng di tekoi el mildung el mei er ngak a ta er a taem, me a ta er a, ng betok a cheleuid me a, el dilubech er a de titi me a mekeskii me a mekerang. E a one er a cheleuid el nal kora, a mle kora omdasu er ngii a uchul sisechakl er kid el mo ngomokel a llomes. Mo er a skuul. Me lak lubeled me a llemesed. Me lak sebeched el dengchokl e mengedecheduch er tir. E se dimlak loruul er ngii a chad er a Siabal el mei. A diak, a diak. Kid a di mlo ongedei el skuul e. E, meduch el oba babier el mo er sei. Meduch el deliver a balato me a babier. Me ng tia el, kmal mesaul tia el techall e Udelei. E, me ak lmuut el omelekl a, ng dimlak bek el obengkel ngka el okdemelek e kurukom el redes el tekoi, me a ngar er a bab el tekoi, me a ngera, me a ngera, me a ngera. A lsekum ng ngar er ngii a rechad el orrekmo a se ngka el buik a kmal meredes a cheldechedechal me a rokui. E a kusus er kemiu e subedemiu er a chimo el tekoi. Le ng Belau a uchul. A lak el Belau, ng diak kusaod a ua ika el, me a beluak er Ngeaur. Oi. Ng di ng sel lsekum e kede sovereign, el, no, ua se er a kesus e de odinel terung e dosaod a tekoi er a klekool. Sel lmuut tia el Belau el mei er a ulum, e a lemam a ochim, e kede di remurt. Ngar er ngii a tekoi er a Belau, e, Brian. Kede kelel a tengat e di ker a rael. Uaisei, me ng once el poster se. O, ng diak a, o, me ng kmal sebeched el, kmal, ak medengei el mo diak a temed, ng di kmal sebeched el omeklomes er a beluu er a Merikel, me le telkib el change a osengir el mo mes er a beluad el mle help er tir. O, er a tekoi er a keizai. Diak el di lomes er kid el kmo kede mei me te omekedechor a antenna le kede bekikid er a rechad er a Sina el bo el, o, I see, meskii me a mekerang. Aika kmal omdasu, kmal oumerang, a lsekum kede odars el mo er a Merikel, e a Merikel a mo orrenges er kid. Kede otuu er a package me ng cherrengelel a ongtil er a Belau. O, o. E a Merikel a rongesii. Le bo lecholt er a, el taem er a Merikel, me a se ng tia kid a dirk teleu el ureor er a Belau, e tir a kora kmal meringel a tekingir a tekoi er a compact, e ng diak lungil er a tekoi er a politics. Ng diak lungil er a international. Me ng diak lungil er a tekoi er a klechad. Uaisei. O, tia el chais el kot el ngar er a bab. Tia el chais el kot el ngar er a bab. Diak sel a ua ngera tekoi el lungil er a tekoi er a klechad. Kmal a lmuut el kmal oureng a sulem e Udelei. Me skak a techall el mei me ak kuk mo uldesuek, a lik a kmal di uldesuek, e ngak a, ak blechoel sel bebil a taem ak mo er a Facebook, me a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el chad el kora ngar er ngii a comment er ngii, uldesuel me a ngerang, e ngak a kmal ngar er a Facebook, me sebechemiu el ocholt a uldesuiu, e kid el chad a ngar er a. Ng uaisei. Rulechad a mla mo beot. O, beot e mimokl me sebeched el kmo uldesued e. Kaba. Ng mle soak el, ak di ouchais er a rechad el omes er kid. Ng mle soak el olengit er a Brian el mei e le ng tia me a 20 el rak el mondai el losaod er ngii a Brian. Tir a delegate er a, o, I see, mo senator. Ng mla mo ko, e, dorrenges er ngii a okolem el rak el bulir a chad er a Ngeaur. Ng diak el okolem el rak el kora, ng okolem el rak el bulir a chad er a Ngeaur. Me ng a lak dosaod er ngii, ng ua de accept er tia el tekoi el dimlak lungil el mer kid. E ngak a ngar er ngii a kuk kleblilek el mo chad er a Ngaraard. Me a kulebengterir a chad er a Ngaraard el mo er a Beliliou er se er a kuk sils er a Beliliou me a Ngeaur, a Ngaraard. Se dirrek el sils er a chad er a Ngeaur me a Beliliou. E a chimo el rubak er a Beliliou a ouchais el uase kemam e tiang, aki mengai er a uriul er a mekemad el mei er a Beliliou. E aki mei e ng blechob a kuanset er tia kid el domais el mo er ngii el Beliliou er chelecha el sils. E oulambang. E te uase kemiu a mo kiei er sei, kemiu a mo kiei er sei, kemiu a mo kiei er sei. Me sel klou el Beliliou el debo er ngii, oi ngak a se mdu bo er a Ngermelt. E ng diak el sebechek el mo, ng diak kudengelii a rael. Le tiang a di tirke el chad er a Beliliou el omekall a mo. Me ak dirrek el orrenges er kau e melatk er a rechad er a Ngeaur me a rechad er a Beliliou el uase, 70 years a rechad er a Beliliou a refugee in their own home. Me te dirk kautoketok er a uase, tirke el chad er sel kuk belurir el ang. Te mekerang el bo er ngii. Me a kumdasu e tia kid el mo lekoi er ngii, me sei kid el chad er a Beliliou, e ng kirir el mo part er a national debate er a obengkel a beluu er a Merikel. Diak sebeched el di omes er tia el lekong economy el omeskid a resoldau el ng di ngar tiang. Diak, a kumdasu e kede kired el mo, kid el mo. That was one of the reason why ng kmal mle soak a omei. Le sel tekingel ngike el rubak er a Beliliou a dirkak a ta er a bdelul e ng dimlak kumdasu sel tirka uaisei. Kid a mla mei er a rechad er a Babeldaob a mla mei er a chetemir e kakoad el uasei tia chetemir, tia diak el chetemir. Tir a rechad er a Beliliou me a rechad er a Ngeaur a victim er a ikal teblo el meklou el beluu. E victim er a mekemad. E a kumdasu e te ko, ng tirke el uasei you have been forgotten, ng di. A kumes er a government me a teletael er a cheldecheduch, e tia el cheldecheduch ngii el teru el dam er a kebesengei a diak el part er a dialogue er a beluu er a Belau. Uchul me ng soak a omei. Ak kmal oureng a sulem. Ke meskak a techall. Me close tia el, or, uaisei, it's all yours now. Ngak a diak ngar tia el mesaod a cheldecheduch er a rechad. Me a chetemir a rechad me a ngerang. O, mera el milkis. Tia el problem er a Ngeaur a dirrek el problem er kau me ngak e udele. Problem er a Belau. Er a klebliled er a Ngerbuu. Uaisei. A klebliled er a Ngerbuu a milkis a chetemel. A tulop a oktemeled. E dirk klebliled. O, dirk klebliled. Me ng diak el di el bebil er a ikal kebliil, me a klebliled a ldu me tia el problem a telkib el close er a heart er ngak, heart er kid. E kmal mesaul me ak lmuut el nguu tia el techall e kmal losus er kau el oktemelek. Ngak ngka el rubak, by the way, a kmal oktemelek ngii me a rua President Johnson Ngirasibong me a redelak er a, e te kmal mesaul. Tia el program a medem e kede mei el me mesaod er a klou el cheldecheduch, ng di ngar er ngii a chimo el part er ngii el kmal oureng a sulem. Ngak se er a leduk ng diak mresident, sei kid el me lmuut er a dirkak el mesuld er a uldesuek. Dirkak el mesuld er a uldesuek el tia el medem ng beot el kmal beot er kau, mle invite er ngak el mei, el me dengchokl, kena lmuut el recognize, you know, uam, mo er a bebil a rechad el recognize me ngak me a lochellem. Se sel diak a prize er ngii, kede sebeched el mesaod a 16 billion, tela el billion me a ngerang, di sel meskak a techall el me dengchokl el obengkem el mengedengeduch er a TV er kau e a hopefully ngar er ngii a rechad el orrenges er kid, mesaod er ngii. Te betok a rechad el orrenges er kid. Oi, oi. Ng soak a bo modengei me ngak a kmal dirk resident e ngka el oktemelek. A le meskak a techall me ak lmuut el melisiich er a residency er ngak. Kom kmal mesaul. Uaisei, klou a belkul, a kumdasu ng kmal klou a belkul. Me ng God bless our republic, e hopefully tirke el mo ngar er a compact er kid a rongesii me ng sebechir el kuk odars a klausisechakl el mo er a Merikel. Uaisei, ng kmal mesaul a Brian. Ngka Brian Sers Nicholas. Me ng mesaod er a relationship er kemam me ak di ouchais er kemiu el uasei kemam a ngelekel Ngiraklang. A Ngiraklang a rubak er a Ngerbuu. Sei a relationship er kemam me ng ousbech a ikel klebelau er kid me ng uasei ngak a oktemelel me a ngerang me ng. Ak mereng a sulel e ng se ta er a, se kekerei el uchul e ak ngiluu el mer tiang. Sel klou el uchul e ak ngiluu el mer tiang a de sta el chad er a Belau a ochotii a uldesuir e mesisiich el dechor er ngii el oumera el uasei ng klungiolir a rechad er a Belau el rokui. Me sel losaod er ngii a ngkang a diak di el buik er a Ngeaur, ng attorney. Ng ulemes a tekoi er a llach e mesuub e mengedmokl er ngii. Me ng kumerang el uasei ngii di el chad el sebechel el mo nguu sel babier er a uldasu el oba. A sebechel el omtechei er kid e smodii er a chelsel a medal a kabelment er a Merikel me a United Nations. Sei a kim dechor er ngii el teru el udam, me ak kmal mereng a suliu el mo sebechemiu el orrenges er kemam, e mereng a sulem el mo sebechem el okiak er kemam. E oureng el uasei a lsekum sel kuk omei e ng kuk another subject, e ngka dirrek el diak di el chad er a llach, ng chad er a sports, me kired el sebeched el cheldecheduch a tekoi er a sports. Sel mo temel. Congratulations, kmal mesulang. E have a safe trip back home. Uaisei. Okay. Kmal mesaul, okay. Kmal mesaul.